بہترین ڈوز مِلہِ ہا اور أسۍ بنہو پٔزۍ پٲٹھۍ صالح تہٕ پکہٕ مسلمان۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقال شيخنا شيخ نور الدين نوراني رحمة الله عليه: اَپزِس دُنیاہَس ما بر یستَے، برونٛٹھ چھی تۭر تَے کَٹسُن واو، نشکور شُرۍ بٲژ برنَے یستَے، یُس کَرِ گۄنٛگُل سُے کَرِ کرٛاو۔ پانٛژَن وقتَن سجدہ دِزِ ہے، میوٗٹھ تَے مُدری کھیزٮ۪ن زانٛہہ، ماتم ہٮ۪تھ اَنٛد کُن روزِ ہے، دُنیہٕچ لادَن ہیزٮ۪ن زانٛہہ۔ ہا نُندیو ہِنٛدٮ۪ن ہٕنٛز کامہِ ترٛاوتو، ترٛاوتو، پرٛاوتو حق سٕنٛز وَتھ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم متا مشراوتو، اسہِ نِن دوزخس تِمن روزِ کتھ۔ سۄچھ کرال فرمان: بدکار پانو خۄدرا دراکھو، ژےٚ یاد روٗدٕے نہٕ کینٛہہ، تاون چھُ دُنیا یور کیازِ آکھو، ژےٚ یاد روٗدٕے نہٕ کینٛہہ، کھٔٹِتھ بہٕ روزیاس ملک الموتس، ژٔٹِتھ تالو عام، کھوٚٹُے بہٕ اوسُس، کھوٚٹُے بہٕ درٛاسو، ژےٚ یاد روٗدٕے نہٕ کینٛہہ۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر اليوم الآخرة. معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرا۔ لاتعداد حمد و ثنا وحدہ لا شریک خدایس کُن یُس وحدانیتس اندر یکتا چھُ، عبادتس لائق ذات کریم چھُ، بیٚیہِ ٲسِن ان گنت لاتعداد درود و سلام بحضور سید الانام فخر موجودات سرور کائنات پیغمبر لولاک حضرت احمد مجتبیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سٕنٛدِس ذات مبارکس پٮ۪ٹھ، بیٚیہِ ٲسِن خصوصی مغفرت از یتھ جماعتس پٮ۪ٹھ۔ اللہ تعالیٰ دِن مےٚ ناچیزس کم فہمس تہٕ کم علمس حق وننُک توفیق اور اسہِ سارنٕے دِن اتھ پٮ۪ٹھ عٲمل سپدنُک توفیق۔ رب کائنات چھُ فرمان، قل إن الموت الذي تفرون منه، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تُہۍ فرمٲیِو یِمن لُکن، یِم موت نِش یِم لُکھ دوٗر ژلان چھِ، فإنه ملاقيكم، یِمن چھُ تس موتس سۭتۍ ملاقات کرُن، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، اور یِمن چھُ بیٚیہِ کھڑا گژھُن، یِمن چھُ بیٚیہِ قیامتٕکہِ دۄہ کھڑا گژھُن۔ لہذا رب کائنات سٕنٛدِس دربارس منٛز یُن اور جو انہوں نے اعمال کیے ہیں ان کا جائزہ یہ لے کے پتہٕ وٕچھن یِم پانے پننہِ اعمال۔ توے فرمان رب کائنات بیٚکِس سورہ شریفس منٛز تہِ، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور۔ لہذا سُہ چھُ سُہ دۄہ، سُہ چھُ سُہ ججمنٹ ڈے، سُہ چھُ قیامتُک دۄہ، سُہ دۄہ ییٚمہِ دۄہ رب کائنات سٲلِم برابر آسہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ شخصس پنُن یِم کہِ تٔمۍ اعمال آسن کٔرمٕتۍ برٛونٛہہ کنہِ آسہِ اور تٔمِس آسہِ برٛونٛہہ کنہِ یِم تٔمۍ عملہٕ کرِ۔ توے فرمو رسول رحمتن صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم موتُک تذکر کٔرِو، اکثر بیشتر ٲسِو موتُک تذکر کران، موت تھٲیِو یاد۔ توے آو عرض کرنہٕ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من أكيس الناس؟ اے ٹاٹھہِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لُکو منٛز کُس چھُ بہتریٖن شخص؟ عرض آو کرنہٕ لُکو منٛز کُس چھُ سمجھدار شخص؟ تاجدارن فرمو تۄہہِ منٛز چھُ بہتریٖن شخص سُہ یُس موت آسہِ کثرت سان یاد کران، موتُک تذکر آسہِ کثرت سان کران۔ لہذا اسہِ چھُنہٕ وٕنکیٚنس موت یاد کینٛہہ، أسۍ چھِ غٲفل گٔمٕتۍ۔ ہتا وقتٕکہِ نوجوان، ژےٚ چھِ رب کائنات بہرحال قرآن مجیدس منٛز جایہِ جایہِ فرماوان۔ أکِس جایہِ چھِ فرمان، اقترب للناس، لُکن آو حسابُک کتابُک وقت قریب، حسابهم وهم في غفلة، تُہۍ چھِوا غٲفل، وهم في غفلة معرضون، اور منہ پھیرے ہوئے ہو، ہائے ہائے امہِ موت نِش، فإنه ملاقيكم، تُہۍ چھُو تتھ موتس سۭتۍ ملاقات کرُن۔ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمو، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ اتھ جایہِ گٔژھِو ییٚتہِ تعزیتُک مقام آسہِ، ییٚتہِ کانٛہہ گُزریومُت آسہِ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ترٛےٚ چیٖز تھٲیِو یاد۔ گۄڈنیُک فرمو زیارت قبور کٔرِو، قبرن ہٕنٛز زیارت کٔرِو اور امہِ سۭتۍ پیٚیہِ تۄہہِ پنُن ٲخرت یاد، تۄہہِ پیٚیہِ پنُن موت یاد۔ کیا تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تہِ کوٚرا زیارت قبور؟ ہتا میانہِ وقتٕکۍ عزیز، ولہٕ مقامِ ابوا چھُ گواہ، ییٚتہِ تہِ ٲس موج دفن، ییٚتہِ تہِ ٲس اماں جان دفن رسول خدایس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلمس مکس تہٕ مدینس درمیان یُس مقام چھُ، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمان، تمام تواریخ نگار یِمو تواریخ لیچھ، تِم فرمان یِہے محسن انسانیت۔ پیغمبر لولاک حضرت احمد مجتبیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان کہ امیُک موتُک تذکر کٔرِو یاد، موت کٔرِو یاد، قبرن ہٕنٛز زیارت کٔرِو، امہِ سۭتۍ پیٚیہِ تۄہہِ پنُن ٲخرت یاد۔ فرمان اتھ مقام واہس پٮ۪ٹھ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اکہِ وقتہٕ اکہِ غزوہٕ پٮ۪ٹھ آیہِ واپس، اتہِ رُکے۔ صحابہ کبار رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین چھِ سۭتۍ، لیکن مڈ نائٹ چھِ، نصف راتُک وقت چھُ۔ فرمان اچانک گٔے نٮ۪برۍ کِنۍ ودن کریکھ، اے میٲنۍ موجی، یا امی یا امی، اے میٲنۍ موجی، اے میٲنۍ موجی۔ صحابہ کبار رضوان اللہ تعالیٰ علیہم گٔے متحیر، أتی فرمووُکھ، اے ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تلا خیمہٕ منٛز نیر نٮ۪بر، کُس تام شخص حض چھُ ودان۔ فرمان حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہِ آواز ٲس دِلس تٔرِتھ گژھان، زن اوس ماجہِ اوسمُت بچہٕ روومُت۔ فرمان بہٕ درٛاس نٮ۪بر، مےٚ ییٚلہِ وُچھ أمۍ جوانن ٲس قبر رٔٹمٕژ نالہٕ متہِ۔ ابو بکر صدیق ہاوان قسم، دپان، فواللہ، قسم چھُم خۄداے سُنٛد، أشۍ سۭتۍ ٲس یہِ قبر تہِ أدٕر گٔمٕژ۔ مےٚ کوٚر عرض، اے شخص، اے جوان، تلا سٲ پنُن روے مبارک تُل تھوٚد۔ ییٚلہِ أمۍ جوانن روے تُل تھوٚد، ہے، مےٚ دوٚپ، یہِ چھُنہٕ عام شخص کینٛہہ، أمۍ سۭتۍ چھُ رب ونان، یا ایہا المزمل، أمۍ سۭتۍ چھُ رب ونان، یا ایہا المدثر، أمۍ سۭتۍ چھُ رب ونان، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ مےٚ کوٚر عرض، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گٔے حض میون مول موج فدا تاجدار، یہِ کس سٕنٛز قبر چھِ یوٗتاہ چھُ قبرِ پٮ۪ٹھ ودان؟ فرمس، یا ابا بکر صدیق، اے ابو بکر صدیق، یہ میری ماں کی قبر ہے، یہِ چھےٚ مےٚ ماجہِ ہٕنٛز قبر۔ ولا وقتٕکۍ عزیز، تاجدار فرمان، کاش مےٚ موج آسٕنۍ زِندٕ اور بہٕ عشاء نماز آسُن پرناوان مسجد نبویس منٛز، پتہٕ کرن مےٚ موج آلو، یا محمد، اے میانہِ گوبرا، اے میانہِ ٹاٹھہِ محمد، بہٕ نیرٕ ہا تمے ساتہٕ، نماز ترٛاوٕ ہا أتی، لیکن ماجہِ ہٕنٛدِس آلوس پٮ۪ٹھ نیرٕ ہا نٮ۪بر۔ وقتٕکۍ عزیز، ژٕ چھُکھ نہٕ مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز قبرِ زیارت کران، ژےٚ چھُے نہٕ موتٕے یاد۔ فرمووُکھ، من زار قبر ابویہ، these are the first words of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمووُکھ، من زار قبر، زار معنی زیارت کرنا، قبر، یُس زیارت کرِ، پننِس مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز قبرِ زیارت کرِ، پرٹِکیوٗلرلی ڈے چھُ مےٚ یوم الجمعہ، جمعہ دۄہ یُس مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز قبرِ زیارت کرِ، تاجدارن فرموو، تسٕنٛدٮ۪ن گۄناہن تہِ گوٚو مغفرت۔ وکتب برا، بیٚیہِ لیکھس اللہ تعالیٰ نیکوکارن سۭتۍ۔ ہم قبر کی زیارت نہیں کر رہے ہیں، اَسہِ چھِ قبر مٔشِتھ گٔمٕژ، اَسہِ چھُ موت مٔشِتھ گوٚمُت۔ دوٚیِم چیٖز فرموو رسوٗلِ کائناتس، عبرت کٔرزیو حٲصِل، عبرت کٔرزیو حٲصِل۔ أسۍ چھِ نٮ۪مازن کُن گٔمٕتۍ، أسۍ چھِ نٮ۪ماز پرٕنۍ۔ شیخ کٲمل رحمۃ اللہ علیہ فرماوان، عمرہ کٔرتھو بے نمازن، یِم وٲنجہِ گٔیے پربتو، کرٛایہِ ترٛایہِ کُفرس تِمن مازن، تِمن عذاب ٲسی کٲفرن کھۄتو۔ بے نمازن ہُنٛد انجام کیٛاہ آسہِ؟ وَلہٕ شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ چھِ بہتریٖن اِشارٕ دِوان، تتہِ کیٛاہ کرو ژھٹہِ تہٕ گٹے، آہا، تتہِ کیٛاہ کرو ژھٹہِ تہٕ گٹے؟ ییٚتہِ لولہٕ وٲنِج پھٹہِ ہو، خبر رُس پانو قبر رٔٹی نالہٕ متے، ژےٚ خبر واژے، مگر ژےٚ نہ تھووُتھ نہٕ اوکُن خیال کہِ خبر رُس پانو قبر رٔٹی نالہٕ متے، تتہِ مارن کانٛہہ رٹہِ مو۔ اور یہے چیٖز دوٚیِم عبرت کٔرۍ زِ حٲصِل۔ حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماوان، بے نمٲز مہٕ کرُن مومن قبرستانس منٛز دفن کینٛہہ، بے نمٲز تُلُن، یہِ کٔرِن بیت الخلا کِس پایِس تل دفن، أمِس چھِنہٕ مومن قبرستانس منٛز جاے کینٛہہ۔ اور ترٛیٚیِم چیٖز کیٛاہ حض، یا رسول صٲب، فرمووُکھ پتہٕ استغفر، مٔنٛگِو مغفرت أمِس پننِس بٲیِس خٲطرٕ، ییٚتہِ کانٛہہ گُزریومُت آسہِ، ییٚتہِ کانٛہہ میت آسہِ یا شخص آسہِ گُزریومُت، تتہِ مٔنٛگِو۔ یِم ترٛےٚ چیٖز تھٲیِو یاد۔ اور ترٛیٚیِم تھٲیِو یاد، مٔنٛگِو مغفرتُک دعا۔ مغفرتُک دعا پانے ہیٚچھناوان رب، تُہۍ ٲسِو منٛگان، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان۔ لہذا یِم تہِ برٛونٛہہ درٛاے تۄہہِ، تِہنٛدِ خٲطرٕ مٔنٛگِو مغفرتُک دعا۔ یہِ میت چھُ آسان کرٛیکھ لایان، وول محتاج، یہِ چھُ محتاج۔ حضوٗرن فرموو، میت چھِ محتاج لدعاء الحی، زندن ہٕنٛدٮ۪ن دعان۔ لہذا میانیو عزیزو، قل ان الموت الذی تفرون منہ، موت نِش مہٕ ژٔلِو دوٗر کینٛہہ، فانہ ملاقیکم، تُہۍ چھِو اتھ موتس سۭتۍ ملاقات کرُن۔ توے سۄچھ کرٛال فرمان، کھٔٹِتھ بہٕ روزِ آس ملک الموتس، ژٔٹِتھ تالو عام۔ کھوٚٹٕے بہٕ اوسُس، کھوٚٹٕے بہٕ درٛاسو، ژےٚ نہ یاد روٗدُے نہٕ کینٛہہ۔ خودی ترٲوِتھ پر الا اللہ، وہ ترٛاو خودی پتھر، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے۔ پر الا اللہ اور پاک ہا سپدکھ ہا ناپاکو، ژےٚ نہ یاد روٗدُے نہٕ کینٛہہ۔ اللہ تعالیٰ دِنۍ اَسہِ توفیق عمل کرنُک۔ اللہ تعالیٰ بچٲیِن قبرِ ہٕنٛدِ عذاب نِش۔ اللہ تعالیٰ بچٲیِن موتہٕ چہِ سختی نِش۔ اللهم سهل علينا سكرات الموت، سهل علينا غمرات الموت، سهل علينا بعد الموت. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.